اے دورو خاصا چون دا؟ اے دورو کل مگا بیماری نے، خاص درا مردی جزری پیدا کھڑو بی ناساں کا تتری۔ پر اے وقت تک کھڑو نہ بی۔ مانوا شاریا ناڑی اڑتا باڑوان دینا، یکے سکرنڈا جا، یکے خاص ما روڑی لوٹا تا۔ اڑا ہمے روڑی سکرنڈ ناڑی چے دا ہمیر کے باش ناڑی کا نکال۔ تئی اشکتا کہ تئی موڑدگا نیا تو سمجھ کے۔ اشیا اے بھاو۔ جادو آن جنگا۔ ہاں۔ اے گنگرا ما بھی نا۔ ہاں۔ گنگرا ما بھی اوڑے کھڑو نہ بی۔ بالکل۔ اے مئی موڑدگا تمشاؤ نہیں تھا۔ نہ، نہ، چاپ کو جن ایر کے، چاپ کو جن ایر کے، چاپ کو جن۔ ہچ ما ایر کے بینا مرتا گند بینا۔ ما مردا کھڑو کرا۔ نہ، نہ، مہربانی ہے، چالو ہاں۔ پہ زیادہ بھی ماگ نہ چوکا۔ مردا کھڑو کرا، اللہ میں۔ چا غلطی ساڑ بھی گئے۔ نہ، جا، برابر۔ چا بھاؤ۔ کھڑو کر، کھڑو کر۔ دور کم کھڑو کرا، بس تا شب۔ ادا اگر میں نہ کی ذرا گر نے مری، اگر کھڑو نہیں تھا۔ نہ، اللہ رکھا۔ شمر، میر کا مرد کا، میر کا جمر آ جنا۔ جمر، جمر۔ کھڑو بیتا؟ نہ، نہ، کھڑو چی نہیں۔ کھڑو نہیں بیتا؟ نہ، نہ، کھڑو چی نہیں بیتا۔ گھنٹہ بھی مارا۔ کھڑو نہیں گیچے۔ نہ، نہ، کھڑو چی بڑے نہیں۔ تک ما تیزی ہے، کھڑو کمر شیڑ چوکی۔ تیزی ہے، پورے نہ، ما کی سرپہ دری گندا پاگا گون تک صحیح سے جوڑی ہے، تا پان جانا تک کارے ما تا۔ نہ، نہ، ما وسا کنا نہیں، ما تباز دورو کے بھاوے کھڑو سا۔ واہ دورو جی مارا کھڑو ہو بے۔ شاید دورو خاچون دا۔ دا دورو ما بیمار چین مطلب وش دا اور گٹا کے اور یارا سے ادھر گندا پاگا مورتا کارے ات کے ما جی سرپہ باڑو کو کار دیا گا دے دا۔ چورا اے دا اے دکے لال کر ما مشتاق واویں دورو کے من بینا جنا ہما تو واو کھڑو سنے۔ بیمار مرد ہے۔ واو اے مرد تی بیمار نہیں، ما بینا وسا کرے اے دکے ما چورم پنج آ، اگر کہ بابے مرد تو بینا، کڑو تو بینا نیا، وجہ سے گوشو کر امانت کرنا۔ او وقت تک کڑو بیت۔ ہاں، وانی سارا تو درد تو کڑو، سے ایشیا کڑو کہے برے۔ ٹھگے ضرور ہے، مک دی گاڑا دی پاگا کہ مگنی دا ضرور نہیں۔ مٹھگے نیا، مٹھگے نیا، ما ای بینا مشان ہچ کو فواک سو جزگام سر شوی وستا، یا ما دور مت تی، ما یہ بے دور ہو بابے مرد، گاؤں مرد کو بابا گرا وا بیگنا۔ اور ما دور ہو ہاتھ کو کڑو کرنا۔ تی تو مساج مجرانی، مجرانی، مجرانی واسطہ۔ واہ، واہ، بالکل، مطلب، منا۔ چارمیں روش دینا۔ بالکل، بالکل، چارمیں روش دینا۔ چادر ما باز دورو کو چکا چورا، یا دیا دورو کشتی گیست می شوی وقتی ہے۔ ہاں۔ ہما دورو کو ما کڑوک سو، آڑ تو، ہم مردنی سی کارا کرے، بعد چادر، چادر، چادر۔ گڑان دے، گڑان دے۔ بس یہ۔